أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда тӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يحب المسرفين. Аллагьасейила исраф гьабулев чи вокьуларел. Нилъеда ракӀалде ккола, гьанже исраф гьабунилан щибин букӀинебила. Нилъер гӀемерисеб бицен букӀуна, исраф гьабулаго, мисалалъе, какие чуриялъул лъеда векӀарула чи, мисалалъе, исраф гьабулагила. Гъоба исраф гьабизе бегьулила абураб жо гуро, диналъул вацал. Гъобги бегьуларо исраф гьабизе, ну, исрафал гӀемер батӀаял руго, гӀемер батӀиял. Имам Гъазалияс ИхӀяалда бу къисахъан, цо гӀилму цӀаларо, кутакалда лъикӀав чиха. Гъосулъе уна цо Аллагьасул вали, гъов Аллагьасул гъов валияс абула гъосде, жинда как базе лъаларила, жинде какие чуризе малъейила. Цинги о цӀаларав чиясул осу букӀуна, цинги магӀишатгиха, кӀудияб рукъ буголъи буго чиха гъо. Гьанчи гъо гьагъадин ресги бугев, мисалалъе, гъудиюнго чи осодин вачӀараб меялъ, какие чуризе бихьизабулосда, ладин чурин, лъаб-лъаб нухалъги чурун. Гьанчи цинги гъовги гӀодов кӀун, гьав цояв гӀодов кӀуна гъова, гьас чурула цинги гъос абухъе, гьас цинги ункъабизе тӀола квераделъин. Ункъабизе квераделъин тӀураб мехалъ, гьас абула гъосде, дуца лъин исраф абунин, гьеб жо исраф бугилал. Гъос абула гъосде цинги бетӀерги борхун, гьаб лъин исраф батилила абула, гьаб дур сахаб магӀишат исраф гурищинабила абула гъос, хӀажат гьечӀогун гьабщинаб жо гӀуцӀи. Гъосда лъала цинги гъов какие чури лъазабиялъул мурадалда вачӀун гьечӀолъи. Гъоб хӀалалаб магӀишат гъо букӀананиги, жиндего гьабураб замечание сабаблъун кӀикъого къважанав чӀолаго гӀибадаталдаха. Гьанчи нилъер исраф абунила цо чиясде цо жо абунаниха, исраф бугин гьебилан абунани, гӀадаллъун кколаха. ТӀоцебесеб исраф буго, ишун чӀахӀиял мунагьалъан рикӀкӀине бевлеб жо буго исраф. Ишун чӀахӀиял мунагьалъан. Щай? ТӀоцебе нилъеца исраф абула буго, нилъер Аллагьас аманатлъун кьураб, божилъун кьураб, нилъеде кин абилеб, нилъер рухӀ ахираталде баччизе кьураб, нилъерго къаркъала исраф абула буго. Къаркъала исраф гьабиялдалъун нилъеца кӀиго гӀумру хвезабула буго. Нилъее буго кӀиго гӀумру кьун, диналъул вацал. Цо гӀумру буго нилъее кьун гьаб дуниялалъул рокъоб. Нилъеца гьаб гӀумру Аллагьас бихьухъе, Аллагьас нилъее кьохъе бачанани исраф гьабичӀогун, нилъер доб ахират, абадияб рукъ хвасарлъулеб къагӀидалда. Ахират хвасарлъула нилъер. Нилъер кӀиго гӀумру буго. Дуниялги ахиратги цадахъ кьуна нилъее. Нилъеца дуниял цӀунанани бихьизабураб хӀалалда, кколеб жо кколеб къагӀидалдаги гьабун, нилъер ахиратги хвасарлъулаха. Гьанчи гьагъаб жо гьабичӀогун, нилъеца буго исраф гьабула нилъерго къаркъала. Сундалъун? Замана исраф гьабиялдалъун. Инсанас гьабула буго исраф заман кин? Аллагьас бихьизе гьабураб жо, нилъеего кьураб гӀуж, гьабулеб гӀамал гьадаб кколеб къагӀидалда гьабичӀого, заман биччан гьоркьоб. Халабе, диналъ вацал, сагӀат нужеца. Нилъер дуниял бижун буго, дуниял бижаралса гӀемер заман буго, инсан ракьалде вачӀаралдаса нахъе анкьазаралда хадуб сон буго. Адам авараг ракьалде рещтӀаралдаса анкьазаралда хадуб сон, жеги микьазарго гӀун гьечӀо. Точно лъаларо, но гъоб историялде ваккарав чиясда лъайлахъо. Гъов Адамасул, оцо рицунел жал, оцо миллиард лет букӀанила, гъол жал чӀандаби руго, Адамасул жеги 8000 сон гӀун гьечӀо. Гьанчи халабе нойца, доб Адам авараг вахъараб, ракьалде рещтӀаралдаса жакъа къоялде щвезегӀан. Араб къо цониги нахъе бачӀунаро. Жакъа къоялъ гьанисан будунас какги ахӀана рузманалъе. Гьаб рузманалъул, именно гьаб рузманалъул как тӀокӀаб гӀумруялъ абадиялъ нахъе бачӀинебги жо гуро. Гьаб буго нилъеца гӀужда цо жо кквей, исраф гьабичӀо. РачӀана жакъа нире цо определённый чагӀи, гьазие щвана гъоб. Исраф гьабичӀогон, амма, диналъул вацал, гьаб жо восстановить гьабизе кканани, къо нахъе бачӀун нойда бихьани? БачӀунаро нахъе. Замана, нилъее бихьизабураб заман кквезе ккола. Доб заман нилъеца ккунани, нилъ руго талихӀ бугел чагӀи. КквечӀонани, диналъул вацал, нилъ руго доб заман исраф гьабурал чагӀи. Заман исраф гьабиялъ, нилъер кколеб къагӀидалда доб буссинабичӀолъиялъ доб исраф буго мунагьалде сверун нилъее. Нилъеца фаризаяб как танани, диналъул вацал, заман хал гьабичӀогон, нилъеца цо-цо мунагьал чурадаца хадубазе толеб гӀадин, доб буго заман исрафги гьабун как бачӀогон тей. Гьадав чи вуго чӀахӀиял мунагьал гьарулев вугев чи, чӀахӀиял мунагьал. Рузманалде вачӀунаро чи заман исраф гьабун. Щиб гьабула вукӀунев дов? Валлагьу аъламу, но бихьизабураб къагӀидалда хӀалтӀизабулайчӀо дос доб. Бихьизабураб къагӀидалда хӀалтӀизабулайчӀо, гьечӀонани гьадаб заман хвезе гьабиз гьабалъун гьас живго гӀадада хвезе гьавулавго. Живго гӀадада хвезе гьавиги, диналъул вацал, цо-кӀиго къоялъул жо гуро дов. Гьелъ буго нилъеца доб чӀахӀиял мунагьалъайилан абун. Цо-кӀиго къоялъул жо гуро доб. Цойги рахъ босани, диналъул вацал, гьанчи чиясул гъоб заманалъул хал гьабунани, жибго заман хвезе гьаби гӀодов кӀусун чӀун, живго жиндаго хурхараб жо буго. Живго жиндаго хурхараб, досул цо орчӀизе шансал батӀаял рукӀина. Гьанчи, диналъул вацал, цо хасаб къокъа букӀуна, гьадаб Аллагьас кьураб гьадаб заман гьадаз гьадаб буссине гьабула букӀуна питна гьабизе, диналъул вацазе зарал гьабизе, исламалъе данд кколарел жал гьаризе, цо-цо чияс хъизан биххизабизе, гӀадан чӀвазе, сунде буссинабула букӀуна. Гьадас гьадаб заман гьадалда хвезе гьабиялъ, диналъул вацал, абадияб рукъ досул гӀадада хола, щай дос не по направлению хӀалтӀизабун буго. Нилъер къаркъала буго, диналъул вацал, нилъехъе Аллагьас аманатлъун кьун, нилъеца къаркъала цӀунизе ккола. Нилъер, мисалалъе босанани, цо чиясухъе кьола буго сагӀат, босеги босун гьаб заманалда кьолеб гӀадин, васасе кьола буго телефон. Майла телефон абулабго досде, доб телефоналда, доб телефоналъул букӀуна инструкция. Гьаб гӀодобе речӀчӀугейила гьаб, цинги лъелъе рехугейила гьаб телефон, цинги пулана, пулана букӀуна телефоналъе гьабизе бегьулареб жо. Гьанчи гьав васас жинхъе кьураб хӀалалдаха гӀодобеги рехула буго доб. Цинги инсуе данд кколаребщинаб жо жанибе скачатги гьабула буго. Инсуца доб букӀан досие кьун къварагӀаралъубе звонитги гьабизе, гъоб школа, мадрасалъул информацияги букӀине, жинде къварагӀараб мехалъ связалдаги ватизе кьураб жо букӀан доб телефон. КъварагӀинда связалдеги вахъуна гьечӀо дов, къварагӀараб мехалъ. Доб жинде бихьизабураб доб мажгит-мадрасалъул жоги дос тӀалаб гьабулейчӀо доб телефоналдасан. Инсул досдехун щиб отношение букӀуни? Кканани гӀодобги речӀчӀула буго, цинги хӀажат гьечӀеб жоги гьабула буго. Инсуца абула: гьав гьаб телефоналъул миллат гьабизе лъалев чи гурила гьав. Досухъа доб телефон нахъе уна. Доб телефон нахъе ин буго, гьанчи долда боце нилъерго къаркъала. Аллагьас нилъее Аллагьгун, субхӀанагьу ва тагӀала, связалде рахъине къойи щуго заман кьун буго. Радал, къаде, бакъанитӀа, маркӀачӀода, богода связалде рахъине. Нилъер гьечӀи какилъ нилъ Аллагьгун, Аллагьасда цере чӀанани, нилъ Аллагьгун кӀалъала рукӀуна. Нагагьлъун нилъеда гъодинаб состояниялда гьечӀонани, Аллагьасда нилъ рихьула ругел, гьечӀи доб Аллагьгун гьабулеб связь, субхӀанагьу ва тагӀала. Доб связги гьечӀо гьасул. Гьасухъе къаркъала буго аманатлъун кьун, доб жаниб бугеб рухӀ баччизе, Аллагьасда цебе доб ахираталда доб рухӀ бацӀцӀад хутӀизабизе. Доб заманалъ Аллагьгун субхӀанагьу ва тагӀала связалдеги вахъун гьечӀо. БачӀина буго рузман къо, гьав гьечӀо вахъун. Гьас гьаб къаркъала, цинги жиндего божилъун кьураб къаркъала, добасан цинги таблетка къулчӀула буго, адреналинал къулчӀула руго, цинги жин гӀадилан шишинуе лъуна вуго, тамахьу бухӀула буго, Аллагьас бихьизабичӀеб жо гьабизе тӀамула буго къаркъала. Гьединго гьасие гьаб къаркъалаб кӀанкьун цо определённый ахираталъул гӀелму лъазе гьабизе, долдеги гьава ккола гьечӀо. Доб гӀелмуйилла абураб жо, диналъул вацал, буго жив вугеб бакӀалда рекъараб гӀелму лъазе гьаби. Лъазе гьабула гьечӀо. Гьав чиясул, диналъул вацал, гьав васасда босанани, гьаб телефон кьурав васасда босанани, гьасухъе кьун букӀанаб къаркъала Аллагьас доб жаниб бугеб рухӀ хвасар гьабизе. Дос доб рухӀ хвасар гьабичӀо, дол пуланал жалги хӀалтӀизе гьарун. Гьав гури исраф гьабулев чи. Гьав вуго исрафалъул ищун кӀудиягъо. Гъоб тавбу гьабулеб бакӀалъги гьечӀи, астагъфируллагьал гӀазим аллази. Цинги, мин исрафи гӀала нафсик ва атубу илай. Дирго нафсалде исраф гьабиялъухъ тавбу гьабулаб кӀуна чияс. Заман гӀадада хвезабиялъухъ. Гьадаб жоялъе кутакалда, диналъул вацал, цӀодорлъи гьабизе ккола. Заман бугила доб чӀор речӀчӀула ан, амма нилъеца гӀужда речӀчӀан щвезеги щол. Гьаваялде гьанибехун биччанани гӀададаги хов. Гьалдаса цойгиги букӀуна, диналъул вацал, чияе зарал гьабураб исрафха. Чияе зарал, мисалалъе босанани, чанги чияс гьечӀи нахъасан, кин абилеб гъоб, гӀурус мацӀалъ берцин абизеги лъаларо, ва манипулировать гьабула щолди абулеб гъоб, цо нахъасанги чӀун гӀадамал хӀалтӀизе гьариха. Гьанчав чиясул задача щиб? Гьабула нахъасан хӀалтӀиги гьабун, цо определённый къокъа цебе цулас, цо питнаялъе. Гьав чи доб ахираталда цеве тӀаде вахъинавураб мехалъ, гьасде цӀехола буго, дуца щай гьал чагӀазе гьаб зарал гьабураб? Гьас жаваб кин кьезе бугеб, диналъул вацал? Гьасда гъолъие жаваб кьезе кӀвезе бугеби? Гьав щив чи цинги, гьав вукӀуна цинги нахъасан, квералги рацӀцӀад бугев, кӀалги бацӀцӀад бугев, тӀасан вихьизе малайкила кколев, анцӀго илбисаласа махӀцарав чи вукӀуна дов. Доб жо, диналъул вацал, кутакалда цӀодорлъи гьабизе кколеб жо буго, нилъ сабаблъун чияе зарал ккиялса. Гьединго букӀуна, диналъул вацал, ищун цойги нилъер гьаб заманалда машгьураб жо букӀуна мал исраф гьаби. Гьаб мал исраф гьаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъее, мисалалъе, хӀажат тӀубазе кьураб жо буго малха. Мисалалъе, гъоб гьадин босанани, Аллагьасул кӀудиял нигӀмататлъан буго. Гьагъаб гъурущ хӀалтӀизаби нигӀмататлъан буго. Щайин абунани, чиясул пикру абе нойца, гъосу кодоб гӀарац бугонани, гъосда гъолъухъ жиндего бичун чед босе кӀола, цинги къварагӀараб жо босе кӀола. Гьанчи доб гӀарац гьечӀого, халабе нилъеца. ГӀарац гьечӀонани, цо чиясул букӀина, мисалалъе босанани, гӀанкӀу букӀина, цоясул кьегӀер букӀина, цоясул ханжу букӀина, цоясул цо жо букӀина. Доб цоцалъ доб бичаб хиси гьабизе кканани, цинги гьадаб жо гьечӀеб кутакалда безераб жо, доб гӀарац гьоркьоб гьечӀонани. Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьуна доб, доб цоцахъе хӀалтӀизе гьабизе бигьалъиялъе. Нилъеца долда щиб гьабулебги, диналъул вацал, доб гӀарцуда? Нилъеца доб буго, хӀажат гьечӀелъубе, хӀажат бугелъубеги цадахъ хьвагӀула. Долда ургъизе ккола, диналъул вацал. Гьанчи нилъер, мисалалъе, заман тӀад чӀвараб жоялъуб бицине ккеларищха нилъеца, доб лъималахъе гӀарацги кьун гьадаб жо исраф гьабуге, диналъул вацал. Нужеца гӀарацги исраф гьабула. Нужеца нужерго лъималги исраф гьарула. Дозул дуниялги исраф гьабула, дозул ахиратги исраф гьабула. Кин, диналъул вацал? Гьабула буго исраф гӀарцуда. Кьола буго лъимахъе кьезе бегьулареб гӀанасеб жо нойца. Лъимаца долда щиб гьабулеб? Пирашка квананги лъуна гьечӀо досул, пицӀ босунги тӀагӀуна гьечӀо до лъима додоб, чупа-чусосунги лъуна гьечӀо. ГьакӀлъинчӀеб мехалъ, дополнительно ургъула лъимер щибда гьабилатан. Босула доб лъимаца нужер, доб цо гьекъолеб, адреналинищ доб щиб доб босула, гьекъола доб. Добги гьекъон, тӀоцебе бугонани доб къаркъалалъе бугеб зарал, унти. Гьадаб жо гьечӀеб нилъеца лъимаде къаркъала инжит гьаби, нилъеца кьураб мал сабаблъун, диналъул вацал. Гьанчи доб адреналин гьекъон гӀоларо дозие доб. Нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, гьечӀила абуниги, бугеб жо буго, нилъер лъимал руго таблеткабаде рунлъун. Бичун босулеб буго нужер лъимаца, я нилъер лъималаца ил абила таблетка. Гьекъолеб буго доб таблетка. Гьадаб жо, диналъул вацал, сабаблъун щиб ккараб? Эбел-инсуца кьураб мал сабаблъун. Гьанчи дуниялалдаги гьечӀо гьасул пайда, гӀантал чи лъунелъул гьасдалъун, дуниялалъул пайда гьечӀо чиясдасан ахираталъул щиб пайда босила? Гьагъаб жоялда кутакалда уре, гьагъаб сундул баракат гьечӀолъи, диналъул вацал. Нилъеца мал исраф гьабиялъ ккараб жо буго гьаб жо. Ишжун кӀудияб гьаб заманалъул лъималазул гӀадлу хвезе гьабулеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца гъозда тӀад мал исраф гьаби. Исрафги гьабун телефон босун, исрафги гьабун гӀарац кьун, исрафги гьабун машина босун, лъаларел чагӀазеха. Цинги дуниялги хола, ахиратги хола, гьагъаздасан эбел-инсуе кутакалда дагь пайда букӀуна, зарал цӀикӀкӀараб букӀуна гъоздасан. Гьединго, мисалалъе, доб нилъер гӀурус календаралда цӀияб сон букӀуна бачӀина. Кьола лъималахъе мал, росула гъолцо кьолел жал, дворго-дворгоялда кьвагьула, инар рачӀина рукӀ. Гьагъаб жо, диналъул вацал, мисалалъе, гӀадада мал кьвагьизе гьаби. Гъолде тӀадеги, диналъул вацал, чанги, мисалалъе, Новый год гьабичӀого морчӀулареб батанани, цо кьвагьдечӀогон, цо жиндирго суннат цӀунеха гъосо кин цӀунунги. Чанги букӀуна гьитӀинаб лъимер, диналъул вацал, нервный унтаби ругел гӀадамал руго. Нужеца лъималахъе кьураб гӀарац сабаблъун долги кьвагьдун гьадаб жоялъе зарал гьабулеб. Гьадаб жо нилъеца халабизе ккелари, диналъул вацал. Долда ургъизе ккелари, диналъул вацал, нилъ. Нилъеда кӀола гури абизе, мисалалъе, тухумалъул, яца-ваца доркьоб, я вац, нилъеца жо кидалъ гӀантезе бугеб, рачӀа цо определённый къайдалда нилъ гӀадлуялда рукӀине. Ва амма, диналъул вацал, цо гуреб жо кканани, диналъул вацал, хасго, мисалалъе босанани, маслигӀатал доркьоб дида бихьулеб жо лъоб. Гьазул цо чиясе зарал кканани, гьазул тухумалъул чиясеха. Гьанчи маслигӀат гьабзе инарищха цеве дибирги къотӀун гъуре? Гьагъал чагӀазул, гьагъа маслигӀат гьабун гуртӀизе, нагагьлъун цо хун ватана, инцо инжитав чи гъовги вахъинавунги рачӀуна гъолгъоб. МаслигӀат лъун гуртӀизе вабаха. Данде разеха. Цинги гъов рукӀинарел цоцалъ рекъарал чагӀиха цо гӀагиму. Амма гьагъаб цо Аллагьасе гӀололъун лъолеб шаг гьагъаз дандеги ран биччаларо гъоб. Цинги пуланасде, пуланасде цӀехезе кколеб батула. Анкьумумуде щун цинги архивги бегун гуронани, цо анцӀцӀогъозде гьардон гурон гъоз гьабилареб гъо. Диналъул вацал, гъодинаб фитнаялда сверухъ тухум бакӀарулеб, нилъее лъикӀлъиялда сверухъ ракӀаризе камураб щиб? Амма диналъул вацал, цо-цо чагӀи ратулел. Гьеб буго нилъер диналъул вацазул, машаллагь, кутакалда лъикӀа гӀамал, телефоналъ кӀалъаниги гӀолозе маслигӀатабзе, кӀалъазе кколароан лабулоз. Гьеб жо деца гьединги тӀубан букӀани, гъодиналги ругел диналъул вацал нилъер гьоркьор. КӀиябго боце диналъул вацал. ЛъикӀлъиялда сверухъда нилъ ракӀаризе руго, квешлъиялда сверухъда ракӀаризе руго. РакӀаранани лъикӀлъиялда сверухъ нилъее ахиратги букӀина, ахираталда бугебщинабги букӀина. Квешлъиялда сверухъ ракӀаранани, ахираталдаса рорчӀезе бакӀечӀо, гъоба бугебщинаб заралги гӀакъубаги букӀинаха. Аллагьас нилъареги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулеб, мекъаб жо мекъаблъунги бихьулел. الحمد لله رب العالمين